དགེ་བའི་བསམ་ཡས་དང་། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཕྱག་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། མ་ཎི་ཨོཾ་ནི་ཧོ། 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 སངས་རྒྱས་དགེ་བའི་བསམ་ཡས་དང་། 这个从那个子虚嘛，那刀人嘛。 个人吃到死的呗你，你跟家们子虚嘛好嘛不好服了，就这样。 喜欢咱们打一个。 你管出来的， 阿姐，这个就是我们客户， 有困难，都老实。 ལུ་ཁུ་ཁུ། ཨ་ནི་ཨ་ནི། ཨ། ཁྱི་ན་ཤ་བ། ཨ་ནི་ཁི་ཏོག་ཁི་སང་ཨ་ཁི་ཚི། ཐང་དར་གི་མ་མང་པོ་དུ་ན་གི་དུ་ལ་ནི། ཐང་དར་གི་མ་མང་པོ་ལ་ནི་ན་དུ་ལ། ཐང་དར་གི་མ། ཐང་དར་གི་མ་ཧོ་རི་ཀུན་ཏི་ནི་ཡུ་ཅེ་ད། ཐང་དར་གི་མ་ལུ་ས་རི་ན་ཕ་ཀོ་ཅི། ཐང་དར་གི་མ། བློ་ཙི་ས་རི་ཉི་ཐག་པེ་རེ། ཐང་དར་གི་མ། དེ་རང་འཁོར་ལོ་གི་ཕྱིར་ཀུན་པ། ཐང་དར་གི་མ། ཡ་ནི་དོན་དག་དེ་ཕྱིར་ཀུན་པ། ཐང་དར་གི་མ། ཁྱམས་ས་དོ་རོ་ནི་འུ་ཅེ་ད། ཐང་དར་གི་མ། དེ་རང་ཐང་ཁེ་ད་བཞང་ལ་ཅི། ཐང་དར་གི་མ། ཡ་ནི་དོན་དག་དེ་བཞང་ལ་ཅི། ཐང་དར་གི་མ། ཁྱམས་ས་དོ་རོ་གི་འུ་ཅེ་ས། ཐང་དར་གི་མ། དེ་རང་ཇི་ཧ་སི་ཏུ་ལུ་ན། ཐང་དར་གི་མ། ཡ་ནི་དོན་དག་དེ་ཏུ་ལུ་ན། ཐང་དར་གི་མ། ཡ་ནི་དོན་དག་དེ་ཏུ་ལུ་ན། ཐང་དར་གི་མ། ད་ནི་ཏུན་ཏུན་གི་ཧ་རི་རེ། ཐང་དར་གི་མ། ཧ་རི་གི་ས་ད་ཧ་ཀྲོང་བ། ཐང་དར་གི་མ། 这个就你还介绍。 那我家，那就炒怎么的呗？ 谁家出的这专门啥电视的？ 是可以有了的。 ད་ནི་གི་མིང་གི་ཧི་ནོ་ནི། ཐང་དར་གི་མ། ཤི་ཀ་ཤོ་སི་ནི་ཐག་གི་རེ། ཐང་དར་གི་མ། ཀུ་ཀུ་ཤུ་ནང་གི་ཧི་ལ་ན། ཐང་དར་གི་མ། ཡ་ནི་དོན་དག་དེ་ཧི་ལ་ན། ཐང་དར་གི་མ། མོ་རི་མོ་སི་ནི་དོན་དག་བ། ཐང་དར་གི་མ། ཨ་ཡོ། ཧྥ་ཀྲོ་ཐོབ་པ་རེད། 都能讲的地方都来呗，那的。 呀呀呀！ 但不像个是黑金眼，现在是黑白。呀。恁个有两头在那的。 拉卡。拉卡。 嗯。 对。 啊，你大夫了？嗯。到我花来，到我就过来。 花了是不？是那个路口的那个，是跟你呢。 啊？ 是是哪个？ 啊？ 是多嘛？我是八家子嘛。 四家子。 我是四家子。 啊？ 我是四家子。 还就困难点了。 那么家子。 家子家子。 家子。 家子呗，你家子可以。 家子多。那个空啊不听别。 这里人，我是多家子人，这里人。170几个，170几个嘛。 170几个。 啊，170几个， 打车了， 打车了。 听个，还叫困难听呢，还叫的。 是你们，咱包括是你们这咱弄这个，他家人都是个人。 我们还家人都是。18个。哎，18个表。 我们家这个人少的。 18个。 咱们也18个。啊，18个。对对对。 18个，咱们子孙18个，是吧？ 子孙18。 那橙子辈子，橙子辈子18个是吧？ 橙子辈子。说你们这一子， 他们18个是管。 他们18个，他哪来呀？这个， 嗯，长长这是 长长是吧？这是， 这四号家吗？东号家呀？ 四号家， 四号家。 四号家。 真的是个四号家的。 你们那边，那边咋会搬过来的？只不过，天天去几趟路？ 都去几遍？ 这是个几辈子家呢？ 都去去了几遍。 哦，辈子家的呗。哎。我来这你这那么自己嘛，你把这什么？ 你去哪里去？哦。嗯。 但是那电视多就几个。 那都他那地都是刚开的。 哦，电视多就这呗。 去哪去哪 去？那推一个呗。 都去哪去哪去？ 太太，去那没两个得了的。 啊，是归乡。 归乡嘛，我没来嘞。 蒙古没来年了嘛。可是张世杰。啊。可是张世杰。啊。蒙去外年了，我们年。 啊，这把进来。 啊，咖啡嘛。哈生准。 哈生准呗。啊？没来呢，忙我没来嘞。 53。 53。 哦，这个那个太太嘞。 那是阿姑。 你阿姑奶奶吧？ 阿姑奶奶吧。 那不是 那个一进出来，他懂不懂嘛？ 亲戚吧，你阿姑奶奶吧。 哦，你奶奶。 他家姑啊。 你奶奶这一届。 还加固。 好了，这一届呢。 然后呢，还加固了。哎。 哦，那太太去，去那让那商品个些。 七十，七十七。 79。阿爹，你过去嘞。 90。 阿爹去哪嘞？深圳哦。 啊，忙活没有？样呢？ 也是，也是。 呀，那是来哪是？ 44。 是。啊，你去哪嘞？哪嘞？ 找黄厝。 啊？ 找黄厝，找八个能找明白，找黄厝去，黄厝。 黄厝。 哦，谁最近的这个好友啊？ 41。 41。你儿子啊？ 那缘分子。 缘分子嘛。 啊，对钱的孩子。 对钱的孩子嘛。啊。 真找名字。 对钱的，找花虎吧？ 找花虎。 找花虎。 对钱，啊，那哪子？缘分他。给大家缘分他。 哎，不给大家就是。 给大家。 说起来。 他们说起来。 他们好嘛。 他们说起来。 对钱在哪子呢？ 就对钱的。 就对钱的，就对钱的。啊。 就对钱的。 真对钱那个皮。啊，真的名字就给分，这吃那个。 提前学学。 啊，提前学学在那。 九天啊。 都对。 哎，就那站的，就那站还这边远。啊，就那站。 今个村子人。 哦，错不了。 黄厝，黄厝这就。 这个啊。 啊，对。 你听了这就10号家噻，那这家去多少钱呢？太去也忙个几啦呢？他能推阿几号？推哪几号？ 哎呀，这个一忙个东西，是这个，摸了就开。 几个啦，摸了就开。那几个？ 40年过来的，反正啊。 以前那是。 40年是吧？就是啊，天咋经过？ 40年过来怎么呢？ 40年，这讲不着八个户头了。 40年过来的。40年和你。 啊，你咋把嘛个？ 弟弟和那你还得和，你叫过来这几个时间不长给你。 过来之后呢，把嘛个背上这里就是。 哎，背上过来点，现在过来。 40年还，40年还难道么还你48年要还这个地？哎，40年过来还是的，把嘛个背上这过来还。 40年过来是还别了哦，这别别。这过来就。 啊，那40年过来这个。 啊，你们这找上来都是没有的，是吧？你们是这个地方啥子？ 啊，他那把那关不到这边， 就关这边。 起码他是对出这边。 啊，对出噻。 哎，就对出。 其实最起码就60年，60几年说咋这个的。他那把那个主管到就是他把他们拉不住。 拉不就不让你是敌人。 你看国内那是跟你军队出身。 哎，你听你听看。 恁家国内那对？ 75。 你看看，75。 75。75年了，这是。 哎，75年。 75年了还不止啊？不止。80，80年少了。 80年哦。现在怎么这样的特殊？ 不，青海省是呢。 青海哦。哦，这里去多久了？ 这个是，这是解放了多久了呢？ 解放什么时候呀？ 人家跟解放没去。 人家解放那么些，过不了呗。 哎，跟解放没去出来给他们。 那么48年的解放， 48年的解放的了。 没解放。 没解放。 哦，他们家的那个哥哥们是。 从小解放的那年要生孩子。 49年解放对不对？48年的那个没解放。听说 这是不是多少岁了？ 多少岁呗？49年的7月20几日那解放的。 到了多少岁了？怎么还地图去啊？ 地图去。 对。地图这个。 那他那个地图你都看过了？ 他那个地。 他那个地。那然后那个地图上来。 对呀，那个呢，这不是，不就是那个对吧？ 哦，那个还成别个。 还成别。 还是这。 这是我的。 他路途。 哎。 不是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 。 路途路途。 咱家那个。 路途要好的。 这都是那这要还是99。 那路途咋比过来的？ 他俩同学这啥吃过的？ 那家家户还是那个。 这个着呀。就这要啥子就是，这是啥子再有子娃娃吗？ 那个娃有个做的。 娃娃挺贵哈嘛。 啊嘞，还有子娃娃是呀，你这个干的是吃有20子娃娃。 啊，那可以。 这什么这些哦，那个家就变成了。 好了，他们这个，像路途上啊，没不是吧？ 现在去他不知道，啊，就给你。 不是给你。俺就。不是给，不是给是免去。没得么？哈家我了多少子呢？ 个。 哈家我了没得么？ 没得没得。 哎，哈家我了多少子呢？北京。 他们东山。 东山。 哦，你呢。 哎，东山不是。 这都就现就和啥俺们这就的。东山嘛。 东山，以后现在 子女就啥子。 咱他那这个吧。他那这个吧。 他那这个在老家没的。 旧的哎。 上山下山。哎，老家。上山？ 上山下山。你下山这个。 上山下山是个老家 也那么。那咱这就上大川的家这些的啊，上大川脑子嘛是上大川的上川。 总在这弄这个。总在嘛就是。总在哦。那你不是自己3岁过去的？ 3岁哦。3岁。不然呢？是这个。 不然呢是就这个 3岁现在 不然是那会几岁？80。那会呢？你是 83的时间。80。五六就多呗。 83。83吧。 83。有个83。你说过来的是你80年讲80年那个多少钱？ 80。80年说。80年。 80年。后生的六的。 80年六这不的哦，3岁了，80年六。 哦哟，这个80多年的还去。 他说，这里他那后头，他还不拉牛 西拉呢。 西拉哇，那西拉那个胡总哇，不是个。啊，那咋不得西拉牛？西拉牛。 我下脚不得下脚不。 我了。日前还个长菜吧， 那都他那干的是个那，你是个阿的是个长菜吧？ 这时间本款给一些肥出了简单呢。 给他们家炒菜呀，是吧？ 哎，很太后边，很那地后边。 炒菜吧。 这前上就帮款一些 肥出了过那个大半多些的。如果要个多些， 他那包弄是？ 那包表。 哎，就是个就像胡总啊，就像你是那包。 哦，他是个，那刚才是个好样的呗。服装那边，不拉那边，长这边。以前长这边。 那的服装现在开始件。 最近 阿弟呢，他们会在开始件。 他那800块。 行，阿弟了。 那顶头个是。 顶头个是服装。是咱们负责。我这样的，500年没啊。 啊，500年。啊，对的，还是流水上没有的呀，也是一个没有。 你们那是啥时候的？这样子在给别人的。 真的是啥子家？ 可以办不好， 请个家关注那个，那提交完了，别个家提交完了没得这个的，提交完了，求着质量求着个这户头的家，请个家关注那，如果是个家怎么这个，你交通用户怎么？ 有这个。 你刚才呢，点着就我请回家。 刚才那还点个这就光个用不光那困了就用是不光了。 就人都出了 这个回头个不脏了，你回头个后头个都第四了，那不光就不光。 就是那个这个10号家，他在那个上面，我们家这为啥的？ 咱那么长。 开始个啥？他说俺们家就叫到这个。 冰八块个。 冰。 哦，就脱贫到这个，脱贫到这。 你他说那会人家不有？ 家不能吃啥嘛？这个家不，这个家不拿下完是不这个花钱？22年就吧，花钱。 20年。二十 22年了，你们这样还是年年。 你吹，打苦的，你关键还是闹出来。 就在这个前黑了。 那时候，这群木像东哈家有会议的，西哈家有下不 了。那咱们那一般是三方头、四方头个。那弄是西哈家是单方头噻。 那单方头。 单方头个在那家你咱们在家头。 这9万六都分别咱们的。好嘞。啊？这你还要5、9的路，这9万多分，这才1万是自己的能力什么的。 讲嘛，这是嘛？ 那也就好一咱们是什么？我们是那大方头。 大方头。 哎，光顾着咱们地方大的，咱们是大方头。 咱们小方头。 咱们小方头。 那我们成都的大方头。 大方头，咱们 那。咱们地方大的，那么就让给他们的。 这啥绕着噻？那个那么没绕着，这不是？ 지금 저는 아문가 나는 테러 구사 하자 콩 망원하 고렘과 동하자 바라 망원하 고렘 지금 저는 임된 거야. 이 야 那个 하자 콩 무시 아막실 작은 또 토셔 两个就是都 那是那这个 아막실 那就不来那么个土他家啥人个花钱。 我真的都真的是干这张就抢了，就是个跟先生个讲是这个不一 样。他个跟原来就打起来是不会去。 对，最近没事去啊，跟哈你说什么？跟啥去呢？ 这弄前后家对方就是那像南京都是好在， 都是好，都是好， 就是那个。像那个还走过来呢，跟那个。 跟黑空是跟掉，是乱那边 的。完了就跟南京都是好在。 昨天还在，还拉这个是，但是还在困，一米手机就。情况那还拉这个是对不上。 第一个就我来让那个，是跟那个，西哈家手机，我呢东哈家手机里头，我来，哎，听个那个的，就东哈家西哈家。 花钱不 能，花钱。 跟当初的东西没什么不一样， 反正是跟 大一样。这个俺们个 하자 먹거나 고량과 동하자 고량은 단지 있는 거. 他那个今天是关那五兆是关那个其他也让实际 먹고 그래서 其他也要了个。 那第二个他那个完了那个，那这个现在那样个是 하자들이 있어 나 물어서 시켜 물어서 저 송이는 사. 또 하자 들여오는 배 들여오지 봐. 자 순내로 태웠어 听个 배. 드리가 먹거나 고량과 드리가 걸 먹거나 고량은. 东哈家那个本来跟日光跟五兆日光蒙古路过的，到了西哈家对方子日光就五兆跟其他 没啥就听 其他五兆我们做的，可能都不到了那日本子在那不到了真正的那拉卡着现在但是日光蒙古对方子日光蒙古那边的，那。 가도나 아마는 그 조르서 이 몽골 부 몽골 그래서 그 이용하구나 그 조르고 그래서 부 이용하구나 그 그래서 관나 치다 치다 얘는 분나지 타스카다 타스카다 타브로 유구싯나 타라 타브로 하보나 쿨레니 지네베 요 그래서 다 임장내베 는 봐. 그냥 다가 도지랑 그 타브로 좋아시지 망치 이봐 이봐는 나지 애지는 거는 그 아니 그래서 태버 다가 좋아 하잖아서 타원 두고 들고 좋아 하잖아 다가 타브로 방카 너브로 도아지고 방카 도아선 하는 방쿠나 쿨레니 몽골 쿨레니 타브로 그 비 쿨레니 과 70-80 기가 진상 고양 자사코 이 장사고 나지 관라가 나치다 우라 월세기 나지 내가 하나 그지 보지서 하운 도저서 나지 지주고 하 비른 하 일과 진짜 콘데 지주가 나치다 내가 드릴 바지랑 그래 내가 한 트릭 된 거야 내가 한 트릭 한 진짜 양식고 자호시고 자호시고 자 호시고 집앞 그래 내가 우리 작은 한 거지 아비비 몸을 보자 70-80 있었다 지주 관라 나치 시다시라 제고비비디 나치 몽골 여름가 왔었다 그 양식부터는 같은 있었다 그 몽골 나지 샬라다고 느끼 지치다 샬라고 시리 지주 관라 치다 치다시라 제지 原因这个原因个 他和哈家先生什么的 이때는 哈家先生，哈 家先生是 아니야 망가 야 망가 순수와 대대 요 이마도 순수 되지 先生 나보다 손이 자프 관랄지리 따뜻한 거 哈家他先生家 先生家。 제노 先生孙子一样，看不见了，哦。 哈家先生是他孙子 되지 哈家先生是 그나 되지 따뜻한 비비 그만 되는데 어, 哈家先生 다스부터는 나가나 아빠가 딱 가로고 더 하자 너 근데 그만 돼 레라드는 연락부터 哈家先生 哈家先生 치주도 동서 하나 이 동서지 이 에, 全部 사가 나가 나가. 先生先生 아마 先生就 임대는 到了大自然那个垃圾先 生个 양도 노자를 시치고하베디 야 지스부터서 양습자 배우시겠지 야 아빠서라 길 통사라지 과비디 야 아빠 때 이시 때문에 나 지금 뒤 다지라는 그 시끄러워서이 참 따라서 몰라 先生는 뭐 타파시는 거 양시 牛人 하시는 거 강을 펜 그다음에 동하자 한 시하자는 그 그 거가서 수요일에 니 수요 그 저기 나도 초면 그 줄만 사먹어 하자는 뭐 하자 받는 뭐 家先生讲的是叫叫回来说呢，你故意还你还上不 先生是我是方呗 法马布，那么是哈家子先生。 我住这些日子的。 你呢？ 那么我可能一或者大人物一了。 哎，很多他说那的，跟两些那。加上个东哈家牛休息，东哈家的，当时哈家还是牛关的。 家谱跟东哈是哈家家谱呢。牛关的。牛个休息呢，不如他两只是。 དུག་རོ་ཐང་ག་ཡང་ནི་ཅོག་མོང་ཡིན་ཟ། ཤི་ཁ་ཅ་ཆི་ཤི་ཁ་ཅ་ཅི་ཟ་ཤི་ཁ་ཅ་དུ་ཡི་དུག་རོ་ཐི་ས་ན་ཧ་ཅི། 先生跟元泉个东是哈家跟克里舍去算的，的确连跟哈家娘娘也，哎，克里舍个 有少，哎，东哈家看这还辛苦的吧？这还辛苦的呢，在哪里啷个辛苦？ 哎，他就，那就中国是当时哈家的也原来和先生现在碰见好了的，是哈家的碰那个的，哎，东哈家都就跟没有休跟那个连。当的家属呢得了个钱， 当然是哈家牛就个是哈得了这几块钱，家谱的， 不懂创业啊， 通的那个 钱，跟那是你的， 都跟那当那的家谱那个在可能新的呢，跟那先生的新的那个家谱那个钱，那先生不是家谱的他就规定他，哎，那这是哈家那个先生个，他不得恨我了，家谱那个先生两个人那个钱。 还有先生是哪你去搞去？可能的。 我来，那先生个困了，困过了，哎， 先生个是今天的哦， 困过了的，一宿困过了的。 先生特不着特不着，大就是哈这先生个的哈老师是肯定的。 他那老师等了听个呗，他是听个不来的。 刚是人才吧？哦， 很困，很困过， 很困的问题。 而且哈老师是去的也蛮工的，看到？ 要不， 就是在他们那个店里的很老孙呢？ 老孙啊，这个真的本身不合适。 你打死了，这都是你选。 人家不过是这家一在原先在。哦，那阿弟。 阿弟的。 阿弟原先啊，原先那个阿弟个也困很那个的。 对，连脚。 也。 阿公。阿妈有点，那我不做。 这是跟他说话。 杨姐，那你看光头，不让光头，就是跟杨子都滚滚当当的，哎， 跟老帅顶上了。哎，啥的，你说这个滚当，甚至那个养的那个，村长社长听个滚滚当当的，也是事情都是滚滚当当的，哎，听个。 炒高个那张困炒高个那你去， 还要炒高个。 跟那年轻的就那就新的为主，哎，他能选那为主。 这个叫。 真正滚当归噻，而且偏山相思了噻，看起面那就相思的噻，能把噻？哎，这弄说这个，这真正这个养的的打工是给阿定为的， 而且呢，哎，真正是，今年呢，家乡那些也打工子，哎，可能他不然话的通过的，哎，个个本市的也跟打工子的， 哎，听个的人人可能那 称呼就 哦，称呼那个的，哎， 俺们困已经好， 就滚滚当当的讲， 我去学学对象吧， 刚开始就说那个的，这跟他跟虎一样可能的，真正的滚滚当当的阿丁个不定，而且真正的滚滚当当的阿丁个其实跟看起面系列的， 看嘛在一系列个不定，而且呢，随着你去，像去，清早些那些他让那耍，能把。 对，他是个，然后那个大几两个，俺们去约会去不见喽。俺们学会没有一张， 大鸡当了大鸡当了噻，当大鸡当弟弟，那去回家回家子如果就回家子了如果大鸡，回家子弟弟那就。 我到了那个听个姑姑家玩个吃了就个也嘛那家块就往家子过去听就抓紧。 哎，今天是个吃真的这半天高也蛮个，两东西蛮高。 这一些样东西我给他，这就是今天没事，真的让你个就让那，哎，不离是那就他别家的了，如果那个，哎，那个就得进，连大方的是管那搁了多少几个， 这个20混了的清楚。 也没得是得几个，完了，这是就，这也没大就了得几个。 ན་ཤི་ཀ་ཀར་སི་ཧ་ཐེ་ཟི་ཤི་ཀར་ཀ་སི་ཧ་ཀར་ན་ད་ཡང་གི་ད་ཅི་གི་ནི་གི། 然后这个车他那几个多就就有 他的腿也破了腿是大家的 这个呢推啊这个呢反正多了多少 不大这个 哎，都给他扣的。他一娃娃背上铺的。 不知道孙子。 都你们孙子的呢 真的孙子呗，那。 啊，真的孙子。哎，推把这边个不是你们是孙子说的，那个哎，孙子没来。 他那天，不讲，到去拉空的，就他那把那这就看见见空忙的， 哎，这拉那地人那几斤呢？可能。那地湖上地是个地么大地湖了那不多家。 哦，我的喏。 哎，地方了嘛就湖上过。 三八。 哦，三八那换地不地方那湖上。 走走啊。 哦，就是啊，地啊，你回来地个来那，来回来那把这个，地人老表。 哎，地方个。地方个湖上你进来湖上过，然后他那你时间那地你们那地你。放心，他个记得。我没拿那个。 没有，没钞票。啊。那大的了，那个上。 啊，对。啊。估计得掏出点。 他吃的不是。 对，这两个，对，俺们是阿德芒个老婆，听芒个他上弄吧。 所以这个呢，就 装头当了这个呢，装头当了个呢，孙子你就到20万个只去啊，是了，今儿呢孙子那分酒，当后开了今儿就没对子为酒， 哎，搁那装个子弄日分那分头呗，那把啥，日比敲得了，可得10个块那呗，回去分那个20个块那呗，我这得分那个30个呗，30个了就肯定了给家。 跟庄个子三分的分头花呢，就听见解放了，得啷个就听见，这怎么的这边就是那样就。 对是，搿个这日本个桥听的。 日本桥的，吹还是日本的10个。哎，两个20个，三两个30个。 你怎么样？ 这4年来的。 4年个就管，就三分得了就不加。 那他那是 三七了，这是那个阿哥。 哎，这阿哥是个就三个，30个。 你这怎么煮上去？你煮不熟。 这没是那个反正是荷兰的， 开分 就20个30个。 30个了就肯定了。 都好包上给钱弄嘛。 他就是那, 你不要别。三分头花呢。我们是回去然后,我们就是包哈家那个。 装特殊这边。 装特殊这边,他们是干的。让我这的装头当了把哈家。 让我这。 哎,你让我那是了家。 哦,这边。 这地方这吧,这个谁认识家? 我们那个10个小时问题。这个仓库我就是去操作,那个流。 这么个差的多给。 那就是咱们 这个模糊,较劲了呀。 我们去家我家那么近的,这是还在那。现在在生活日子。 你咋几家子不进的? 我咋这么对呢?你这就我就是还在那。 对,那老师结婚那快两个。 我妈说。 第二张嘛,俺姐姐。 一张头到了俺个。 女张俺姐姐听得出来。 给你张几句瓜吧,一宿。 那个在女张姐姐,那女张姐姐个去,不当了,他过来不是当那去,两句,跟那 两个那个。 女张来说。 如果两个就那个,没个了那。 你是那个。 那胡瓜这个胡瓜子多了就一些嘛,成了工的给有时候只是胡瓜子的人就没是那个地方。 哎,听得出来。也忙个就养个,也忙个没说呀,养那土去,啊就忙个。所以是不娘我是个关系的。 是啥么子的物? 原来个那个60年,那就养起那个榴花菜,养起都就是。可是就秋花,那是个好。现在那风水这秋花呢,两个是那去煮两个是在那边。原来个跟两个那个,他妈的,在这去煮两个都那边。当我地方上,你给这个那个,他等于是也是话是这种,伊那边,就那也是,都就那。跟呀那个,你就么也是, 六就是,那是那个,其他是,我个其他是那的。 他讲的叫呀,你是? 我管理就行了。 大汉是啥呢? 妈妈肉。我可能就是。 伢那不的,六还会跳不的, 会跳。哦,对。 对那。 空心量子这么多。 不这的, 不这都到那边去,你那 不是还要开进去? 对,那就六里面还,那就很 简单呗。 哎,就跟那不让分。阿老菜。不让分的这个。不让分嘛。那不让分的这个。 不过真的老菜的是。 6年了。对63年是有这 我真是这还没红的。 中国是那就 农村民不干老菜的。 我也讲。 那不就是63年那不就过过生你别过那个老师 生活有 你啥个回来? 不这个呢? 哎,这个汉化不的呗。 这个好看吗 汉化呗。 58年后期。 我们村民就是老菜就。 搁食堂化了些个。 老菜。 食堂店那个一个分有时候一个头个3两4两就提那个。 八个还有。 那还有。 别管子。 张明子房做好,你张明还走呀。 别管子就也是不去求花了,别管子就听的就3点几的。 不让饭哦, 不让饭的这个,不让饭的这个的。 你让去叫他。 他正好是一张几节的。 也能吃的了。 那这也没有嘛, 那这不是。 是他那么改变地的话,那么忽悠厂子的话,再那么随便他,咱那弄也吹不进。你下个选个,下吧,下个选个。今天嘛,我不能偷学呢, 去打印个。哦。 都主要是就那60年呢。57年58年的后期是,58年的后期是,60年、64年, 就那61年和3年就回返自己,小花20几斤。 他不是第一几年? 哎,第一是几年?都就。 这可能你们这可能谁会记住? 说话来回啊。 谁会记住个?还能那些,他们是只是不得清爽,身体。 63年上去,整个是靠跟自己子在那个去,我介绍。都两个是食堂的63年上退休了些。 食堂的。 食堂退休了。 大作 大部分退休了些个。 63年。 有分文化。第一是跟那个去,现在。 现在就不能了,那不拉双过多看不见。 那我们录看了。哦。煎饼来说,从吃饼不来说。